Село Согто-Хангил, Абрагай бэшэг. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. «Хүн болохо багаһаа» гэһэн гаршаг доро бэлдэгдэһэн дамжуулга та олоной анхаралда. Энэ дамжуулгада Усть-Ордын буряадай тойрогой гүрэнэй дуу хатарай «Талын аялганууд» гэһэн ансамблиин гэшүүн Мүнхэ Батомункуевые урижа хөөрэлдэбэбди. Нэн түрүүн залуу дуушанай һаяын сагта ямар зорилготой байһаарнь һонирхобобди. Мүнөө жэлэй Бурдрамай Хоца Намсараевай бурятска студи Москвада 14 хүбүүшэ набирайн, зүжэгэй нэгэ юумэндэ орохоо гэжэ һанаатай байнаб. Актёр театра, кино гэдэг лэ. Мүнөө сагта Усть-Ордын тойрогто ошожо ажаллажа байнаш. Тэндэ ажаллахада ямар гээшэб, нютаг орон ямар байнаб? Усть-Орда хадал уулануудл байгаа. Ага дээрэ лэ байхада, талын нютагтал хүдөөл үндыһэн гээд хара байгаа. Түрэһэн тоонто нютагтаа адлирхуу нютаг байна гү, байгаали юумэниинь даа? Усть-Орда нэгэ тал шэнгеэр болохо, тиигээд лэ бүхыл нютагай аймагуудаар лэ байхада нэгэ, ой, нэгэл борложо ехэ бии болошохо. Усть-Орда хото руу орожо байхада нэгэ адлил байдаг лэ даа, Ага Хангил ехэ тээ. Ансамбльдатнай хэды хүн хүдэлдэг юм бэ, юу хэдэг юм бэ? Ансамбль үнинэй байгуулагдаһан, самодеятельность гэжэ ябаһан, тиигээд тон гүрэнэй федеральна гээд болоһон. Мүнөө жэлэй юбилей. Жэл бүхэндэ Европа ехэ хөөрэлдэдэг. Элдэб нютагуудаар ябаха, Улаан-Үдэ, Агаар лэ шье ябаха. Цырендондокова Сэсэгма Захаровна дуушануудаймнай ноён, найман дуушад тээ. Эгээл тон залуу дуушан хүбүүн би. Бэшэмни уже пенсидэ хүрэһэн, дүшэ гараһан, гуша гараһан. Дуутай, хатартай, тон гоё номернуудынь лэ гэхэдэ хатар һайтай. Монгол, хальмаг хатар, тува, эвенкийский хатар гүйсэдхэжэ хатар. Эгээ үндэр наһатайнь хэдытэй гээшэб? Галсанова Татьяна Лопсоновна 65-тай. Энэ манай агуу ехэ буряадай Надежда Казаковна Петрова багшадал һураһан. Үрэ хүнүүд соо Намжилов Александр Хубисхалович гээд, Баргажан нютагай, табяа гараһан. Анхандаа 1977 ондо байгуулагдаһан ансамбль «Гүрэнэй» гэһэн нэрэ зэргэтэй болоһоор, 25 жэлэйнгээ ойн баярые энэ жэлдэ угтаха байна. Баян түүхэтэй ансамбльда хүдэлжэ, тэдэнэй дүй дүршэл халан абажа ябаһамни юунһээшье үнэтэй, сэнтэй гээд тэрэ хөөрөөгөө үргэлжэлүүлнэ. Ансамбль ерэхэдэм ехэл намайе угтажа, баярлажа, үргэжэ ябана л даа. Зарим сагта намда туһалсаад үгэнэ. Иигээд дуулахадаш зохид, һая ерэһэн хүндэл хатуул байдаг гээшэ даа, шэнэ коллективтэ. Энэ мүнөө коллективни уже гурбадахи болоһон. Студентэ ябахада опера балет соо, хор соо хоёр жэл хүдэлһэн гээд, 2012-һоо 14 болотор колледжые дүүргээд лэ, зунай сагта сэрэгэй албада ошохо хүн лэ. Ошожо шадаа үгыб, тиигээд намар тээшээ болоходонь, хахад жэл Ага нютагта «Амар сайнда» дуушанаар лэ ябаһан гээд, хүдэлжэ, тиигээд ноябриин һарада сэрэгэй албада ошоһон гээд, жэл ябаад лэ Усть-Орда нютаг руу урилгаар лэ ошоһон гээд. Хэр һайхан нютаг гээшэб Усть-Орда нютаг. Хүн зониинь ямар гээшэб, ёһо заншал хэр һайн мэдэдэг нютаг бэ? Гоёл нютаг лэ гэжэл һанадагби, һайхан. Ёһо заншалаа мэдэхэнь мэдэхэ, тиигээд лэ буряадаараал хөөрэлдэдэггүй гэжэ зүрхэн соо нэгэ аюул болодог. Буряадаар лэ нэгэ ушар болошоо даа. Нэгэ магазин ороод, продавецтэ хэлэнэ гээд: «Энэ гонзогор хилээмэ үгыт даа», — гэхэдэмни: «Энэ та ямар хэлэн дээрэ дуугарна?» — гэжэ хэлэхэдэнь, би ехэл нэгэ. Ёһо заншалаа алдаһан үгы л даа. Бүхыгөөл мэдэхэ. Мүнөөнэй сагтал хүүгэд лэ компьютер ехэ наадаха, тиимэ нэгэ саг болоһон. Гэр бүлэһөө болохол даа. Яажа һурганаб, аба эжымни буряадаараа хөөрэлдөөд, гэртээл буряадаараал хөөрэлдэхэ. Бүхы хүмүүжүүлгэ гэр бүлэһөө гэнэш. Ши гэртээ үндыхэдөө, хара багаһаань адуу малда дуратайгаар үндыгөө болоногши. Эжы абашни хүдөөгэй ажалда шамайе дүршэлтэйгөөр үндылгөө гээшэ гү? Тиимэл болоно. Харал багаһаал Таархай гэжэ нютаг байха, Согто-Хангилай баруун талада лэ манайл буусан нэгэдэхи харгыһаал. Тэндэл ухаа орожол, хүл дээрэ бодожол абаһан гээд. Мүнхэ Батомункуев Агын тойрогой Согто-Хангил нютагта 1994 ондо түрэһэн юм. Гурбан үхибүүдэй ехэниинь болохо энэ хүбүүн Агын нэгэдэхи дунда һургуулиин юһэдэхи класс дүүргээд, Пётр Чайковскиин нэрэмжэтэ искусствын колледждэ дуушанай мэргэжэлдэ һуража гараһан байна. Бүри балшар наһанһаа аялга дуунда дуратай байбашье, хони мал хаража ябаһан хүгшэн абындаа амаралтынгаа үедэ ошожо, мал ажахын дүй дүршэл абаһан би гээд, залуу дуушан хөөрэнэ. Һургуулиин каникулай лэ, зунай амаралтын болоходонь лэ, хүдөөл хүгшэн эжы, хүгшэн абын хотонтол ошоод лэ, туһалсажа, хониёо туулжал байдаг гээд. Ирагуу һайхан хоолойтой залуу дуушан һургуулида ороодүйһөө мори унажа дүршэһэн, мори урилдаанай мүрысөөнүүдтэ нэгэнтэ бэшэ хабаадажа, олон дахин илажа гараһан намтартай. Табатайһаал морин дээрэ һуугаад лэ, ехэ мориндо дуратай һэн гээд, мориндо ябаад лэ, конюшняда харигшадууд нэгэ дуулажа ехэ хүн байгаа бэшэ гэжэ хэлэдэг. Ехэл дэмжэдэг байгаа һэн. Мүнөө нютагһаа холо ябахадаа түрэл тоонтоёо бусажа, хүсэ шадал абадаг би гээд тэрэ хэлэнэ. Нютагаал ошоходоол ехэ баярлажал байдагби. Мүнөө жэл, шэнэ жэлдэ нютагайнгаа найр наада гээд, Бэлиг ахайтаяа хэһэн гээд. Нютагаа ошожо, ехэ хүсэ шадал абажа ерэнэ гүш? Тиимэ, нютагтаа мүнөө байхаш болишоһон, ошоходоол нэгэ полный энергии гээд лэ, хүсэ шадал абаад лэ ерэнэ. Дуу дуулаха гээшэ хүнэй угһаа гэдэг, хэншни дуулдаг гээшэб? Би мүнөө гурбадахи поколениин болоно гээд. Хүгшэн абамни дуулаһан, Батомжаб Батомункуев гээд. «Алтан гургалдай» гээд Гэсэриадада нэрэ зэргэдэ хүртэһэн. Абамни дуушан, арба гаран жэл дуушанаар лэ ябаһан, «Амар сайндал», Агадал. Барас Батомункуев гээд. Ямар харалгануудта хабаадаһан, шангуудта хүртэһэн гээшэб абашни? Агадамнай гурбан жэлэй нэгэдэхи СССР-эй артист Лхасаран Лодонович Линховоиной томо нэгэ мүрысөөн болодог дуунай. Тэндэнь лауреат второй премии болоһон среди самодеятелей гээд лэ. Абамни һургуули хэжэ үзөөгүй, өөрынгөөл, арадайнгаал хоолой лэ яагаад лэ. Дуунай дуулдаг. Тиимэ. Абынгаал нэрэ солыень дээшэлэн үргэжэл, бүхыдөө хүнүүд нютагтал хэлэдэг лэ. Аха абгайнар, хүгшэ абынгаал хоолойгоорнь энэл ябажал байна даа гээд лэ хэлэдэг лэ даа. Тэрэ үедөө энэ дуушанай һургуулида һуража шадаагүй болоно гүб даа. Бэелүүлэгдээгүй эрмэлзэлыень гэхэ юм гү, бэелүүлхэ оролдожо. Хара багаһаамни хэлэдэг һэн лэ тэрэ. Һургуули мүнөө сагта хээ байхада хүн болохо бэшэ гэжэл хэлэдэг лэ эжы абанарни. Хүн болохо багаһаа гэжэ урданай үгэдэмнай хэлэгдээгүй һатай. Хэр жааханһаа энэ дуу дуулаа, хэдытэйһээ түрүүшынгээ дуу дуулаһан байна гээшэбши? Тон жаагаа дуулажа үзөөгүй юм гээд. Наймадахи класста һуража байхадаа Агынгаал һургуулида Александра Дагбаевна гээд дуунайнгаа багшатайбди гээд хэлэһэн. Ши дуу дуулажа байха хүн байгааш даа гээд лэ нэгэ. Агадамнай художественная самодеятельность гээд, Оюун бэлиг Агын нютагта гээд тэрэ. Тиимэ нэгэ һургуулинуудта нэгэ конкурс болодог. Тэндэнь түрүүшын һуури эзэлжэ, тэрээнһээ лэ хуу эхилһэн. Тон багшамни Агада һураһан Элхамаева Цэцэг Очировна. Цэцэг Очировна намайе тэрэ конкурснуудаар ябуулжал. Һургуулиин байхадаа энэ Улаан-Үдын Дугаржаб Цыренович, СССР-эй артист, конкурстань хабаадалсаһан гээд, хоёрдохи һуури эзэлһэн гээд, тэрэнэй һүүлээр лэ намайе Улаан-Үдын багшанарнууд уряаһан, урилгаар лэ ерэһэн гээд, юһэдэхи классайнгаа һүүлээр лэ. Чайковскида һуража байгаад лэ минии багшамни заслуженный деятель культуры России Елбаев Вячеслав Баяндаевич, суутай багша. Шабинуудынь Чингис Аюшеев, хоёр шабинуудтай Новосибирскэ дээрэ Шагдар Зандуев, Константин Буинов гээд лэ. Саян Цымпилов, Москвада дуулажа, Станиславскиин театрта, опера балетта лэ. Баяржаб Дамбиев гээд лэ, хуу залуунууд лэ, дуушадууд лэ, нэрэтэй солотой ябадаг лэ даа. Һайн лэ багшатайбди гэжэ. Улаан-Үдэ ерэхэдээ лэ багшадаа лэ орожо, бурхан шэнгеэр лэ хандадаг гээд, яагаад гээд дуулааһамни, ямар байхаб гээд лэ заагаад үгэхэ. Зүб мүрөөрөө дуулагты гэдэг. Һайн багшатайбди даа. Дуушанай мэргэжэл абаад ябаһандаа баяртай ябана гүш? Хүн зониие баярлуулжа ябана гээшэ абаштаа, энэ гоё һайхан хоолойгоороо. Эжымни ехэл хүхижэл байдаг. Дуушан ябаа һаал, нэрээ хухаланхаар яһаа хуха гээд лэ хэлэдэг. Хүн зонтой хөөрэлдэжэ, танилсажа ябажа гэдэг. Нэрэ түрые гамнажа ябаха гэжэ ойлгуулдаг гү? Тон тиимэ юумэнүүдые хэлэдэг лэ даа. Гэртээ лэ хонходожол би эндэ тэндэл дуулаа гэхэдэмни, баярлажал, хүхижэл байдаг лэ даа. Радио шагнагшадта юун гэжэ хэлэхэ байнабши? Байһан хэрэгнай бүтэмжэтэй, ошоһон газартаа олон боложо, байһан газартаа баян боложо һуухатнай болтогой. Сумихи зэриглээд, гэгээ аниралаад, сүсэлхин эрхид, эжымни бодогдоно. Хүүгээ эринэгээд, сүүгээ оргоод, хүсэл эжэлтэл алсыг шэртээдээ. Алсада зугаа эжымни, амин хайртай шүтээ минии бидэ. Задагай тэнгэ уулын зам харана, залбирхин эрхид, эжымни бодогдоно. Аргалан цогтой сайгаа буулгаж, анисхаа шэлтэл алсыг шэртээдээ. Алсада зугаа эжымни, амин хайртай шүтээ минии бидэ. Энээгээр «Хүн болохо багаһаа» гэһэн гаршаг доро бэлдэгдэһэн дамжуулгамнай дүүрэбэ. Энэ дамжуулга Дарима Ойдопова бэлдэжэ, абяа найруулан бүридхэбэ. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай. Хүхэр хөөлдэ саан хүрэлшэ харагдана. Хүүгэй тэнюун сэдьхэл гэгэл зад байна. Хүнэй зоригтой хүшэнь ябана. Хүсэдэгтэ нэмэглээд ябаашан даа. Алсад зугаа эжымни, амин хайртай шүдэ минии бэетэй. Алсад зугаа эжымни, амин хайртай шүдэ, шүдэ минии бэетэй. Шамшаган Жохотой, болтогой! Эдэрхэн ганса ши анханай мэлэ, аллаар болтогой гэжэ дуулаа. Анханай нютагаар яахал гээбши, аягтай согтой сэдьхэлтэй бэшэ. Анханай нютагаар яахал гээбши, аягтай согтой сэдьхэлтэй бэшэ. Сэбэрхэн үгэшни сэбэрхэн ха, сэдьхэлээ хэлэдэггүй гэжэл дуулаа. Сэмэгтэй адли яахал гээбши, сэдьхэлээ хэлэдэггүй, сэдьхэлээ хэлэдэггүй. Сэмэгтэй адли яахал гээбши, сэдьхэлээ хэлэдэггүй, сэдьхэлээ хэлэдэггүй. Аталан ганса шни аргашан байгаа, бардамхан зонтой юу гэжэл дуулаа. Бардажан ябанаар яахал гээбши, баяртай